Mauri man Bwanan Kiribati, am rongorongo ngai Monica Teroi. E a tia te aobiti ni kaneweaba i Kiribati ke TAK ni karaoa bukamaruan bongin te kaneweaba n te aonnaba ke the World Tourism Day n te Kauabong te wiiki aei. Teuana kanoan te bukamaru aio ae raka bon anganakiia aia beeba ke certificate, koraki ake a tia ni buoka ana waaki TAK ni kakatanoata rinanon te social media. Koraki aikai bon te kaaben te Air Kiribati Twin Otter ae Miss Salote Mataitini, Kaara Baretaki Kanangaki, Raimon Kataotao, ao ai te tia tararua ke te administrator n iteraniba aika te Humans of Kiribati iaon Facebook ao Instagram. Kanoan naba te bukamaru anne bon katekeraoaia kaain ana marketing division te TAK ibukin aia Facebook page ae Visit Kiribati, are e roko ngkai n 10,000 mwaitiia taan matakuakinna ke followers. E taku te rongorongo man TAK bwa n irekereke ma te boto n iango ae Rethinking Tourism, ao e anga ana kakaewenako TAK nakoia kautabona ao botaki aika kakaokoro bwa a na kinaa te kaneweaba bwa tabera n tatabemanira nako, ao n tauraoi ni butimwaeia riki ana superstar Kiribati n te kaneweaba nakon taai aika a na roko. E a tia aobitin ChildFund ni karaka te ririki ibukiia taan kabaea araia n ana angareirei are e teimatoa ni kakaraoia nakoia te botannaomata ao riki bon te roronrikirake. E taku ana rongorongo te aobitia man ChildFund bwa e karaoaki aio ni kaekaan aia bubuti te botannaomata ake a tangiria ni kanira naba ana angareirei aio, ma a aikoa kona ni kabaea araia ngkai e a riao aia ririki nakon are kantaningaia, are bon ti katauaki te ririki ae man 15 nakon 30. E taku bwa n te tai aei ao e a karakaaki tokin te ririki are 30 nakon 40, ngkai e a kakoaua bwa e korakora kainnanoan naba ana angareirei aio irouia ake a riao aia ririki iaon 30. E ngae n anne ao te angareirei are e teimatoa ni kakaraoia ChildFund Kiribati n akea boona nakoia aomata bon iaon te karaoriena, te raranga n aekaia nako ao ai te itutu. E a tia ana rabwata te botaki n reirei ae te Kiribati Education Improvement Program, are e boutokaaki iroun Australia, ni mwakuria kanoan ana buoka Australia iaon onobwaian tangke ni karau ibukiia moanrinan reirei iaon Tarawa Teinainano ma Betio. E taku te ribooti man te KEIP bwa bon 11 moanrinan reirei ake a onobwaiakaki aia tangke ni karau. Ao n te tai aei ao ai ruaiwa ake a tia ni karaoaki onobwaian aia tangke, ao e a waaki ngkai onobwaian te ka-10 n reirei. E taku bwa angiia reirei ake a tia n onobwaiakaki aia tangke ni karau a rangi ni kaota kukureia ngkai a kona ni manga kabonganai aia tangke bwa are a itiaki ao ni mano te ran ni moi are iai. 50,000 te taara ana buoka Australia are e anga ibukin onobwaian ao karaoan tangke ni karau aikai, ao te kantaninga bwa e na tabwanin te mwakuri iaoia n te wiiki ae na roko. E a tia te aro ni Bahai iaon Kiribati ni kaota nanokawakina n te mwakuri ni bangaaomata are e karaoaki nakoia kaain te aro ni Bahai iaon Iran. Te mwakuri n iowawa aio are bon tabeua mai buakona, ninian ao uruakan auti ni maeka, tauakin abaia nakon 20 te eka abwakina, anaakin aia bwai, totokoaia man karekean kaubwaia ao te reirei, ao ai kabureakiia aomata aika akea aia bure. Te mwakuri n iowawa aio e bon teretere bwa e boni babarongaaki iroun te tautaeka. E taku te rongorongo man te aro ni Bahai iaon Kiribati bwa e raka iaon 180 aomata aika kaain te Bahai aika karaoaki mwakuri aikai nakoia inanon nukan Tuun nakon Aokati te ririki aei. E karaoaki te mwakuri ni bangaaomata ae e anaaki n te kewe aio n akea raoi bukina, bon ti ibukin ae ngaiia kaain te Bahai. Te baronga ae rau aio are akea nanoia bwa ti te kanibuoka ao ni boutoka rikiraken te baronga ma te botannaomata. E taku te Bahai bwa te karawawata aio a aki ti taonaki iai kaain te baronga ni Bahai n te aonnaba, ma bon rabwata naba aika a bati n aron te UN, tautaeka aika kakaokoro, taan kairiri, aomata aika kinaaki ao a bati riki ake a bon kotokotoia naba ao ni kabuakaka ana waaki Iran aio nakoia bon ana botannaomata. Rongorongon te Betebeke. E na tauraoi ana Beretitenti Nauru ae Russ Kun ni katueaki nakon nakoana n raonaki ma minita nakon kaebineti ma aia kauoman. E katueaki naba n te bong aei te Beretitenti n te tautaeka n Nauru ae boou, Russ Kun, n raonaki ma kaain ana tiim ae 13, iaoia 19 taan tei nakon te Mwaneaba ni Maungatabu. E na taui angiin mwioko Kun n aron te handling, abaianena, bureitiman ao te tua. Stephen Hunt e na tara te mwane. Wanani Dowiyogo e na tararua te akawa, ao Timothy John e na tararua te kuakua. Minita ake teniman bon Rennier Gadabu, are e na tararua aobitin environment, bibitakin kanoan boong ao tararuan aba. Richard-Hyde Menke bwa te minita n te reirei ao takakaro, ao Pyon Deiye, are e na tara te botaki ni kareke rongorongo ao itoman. Botan mwaitiia kauoman ni minita bon itiman. E kakatauraoi ngkai Amerika ibukin kanakoan ana buoka ae mwaiti nakon aban te Betebeke. N ana moan bowi ma aban te Betebeke, are e a roko n tokina, ao e kaotinakoa ana buoka ao aanga ni karikirake n te mwaiti ae 800 te mirion te taara n Amerika. N te rongorongo are e kaotinakoaki ao e taku Amerika bwa ana boraraoi aio e na rangi n ibuobuoki ni katoki oin kainnanoia aban te Betebeke. Teuana mwakoron te buoka aio ae te Economic Assistance Agreement n te mwaiti ae 600 te mirion te taara n Amerika e na tibwaaki imwin 10 te ririki, ao are e na kabonganaki ibukin te boraraoi iaon katanan te tuna n aekaia nako n te Betebeke Maiaki. Aio are e na ibuobuoki n tararuaia naba ana kaibuke n akawa Amerika ake a na roko n ana marawa te Betebeke. E na manga tauraoi atun kaawan Amerika ae Washington, are e a tia ni kamatoa katean ana aobiti aika boou iaon Tonga, Kiribati ao Toromon, n anganako te buoka nakon mwakoron New Zealand aika Niue ao Cook Islands. E a tia riki Tonga n te kanganga ni katanoata tokina imwin e raka iaon 2 ao te iterana te ririki. Ana matabaiawa e a uki ao tuan te aki nakonako n te bong e a kakeaki naba. E a tia te aba aio ni katanoata rekena n te kanganga man Maati 2020. Te tua ibukin te iti n totoko e teimatoa ni kamatoaki, are a katauaki iai taan mwamwananga nako Tonga bwa e na iai beeba ni kakoaua imwin itiia. E a tia te CEO n te kuakua i Tonga ae Siale 'Akau'ola ni katanoata tokin te kanganga ke te state of emergency iaon Nuku'alofa. E taku bwa ngkana iai ae kuneaki manin te COVID-19 irouna, ao e riai ni kaokoroaki i bon irouna n ana auti inanon 5 bong. Rongorongon aonnaba. E na karaoa ana botaki ni katiaina Beretitenti Vladimir Putin n te bong aio ibukin karababaan riki tauakiia aua taabo iaon Ukraine. Te tua are e rangi ni korakora kabuakakana irouia aban maeao ma Ukraine ike a aranna bwa kanoan te waaki ni kewe. A taku aobitia ake a rangi ni boutoka Russia bwa a mwaiti ake a tia ni kaota aia boutoka nakon te waaki aei. E kantaningaaki Beretitenti Putin bwa e na kanakoa ana maroro ae bubura n atun kaawan te tautaeka n Russia. E a tia Beretitenti Joe Biden n taekinna bwa te angibuaka ae Ian e na kona n riki bwa te kabanea ni bubura ao ni korakora n angibuaka n rongorongon Florida. N ana maroro are kanakoa n ana headquarter ana botaki Amerika are e tabe ma aron tararuaan kabuanibwai aika karina, ao e taku bwa n taian ribooti ake a tia n roko ao e oti iai bwa e na korakora mwaitin te mate man te angibuaka aio. E taekinaki bwa e a tia te angibuaka aio ni karika te iabuti ae rangi ni korakora, te ang ae korakora ao te urubwai ae bati. E raka iaon 2.6 te mirion mwaitin mwenga iaon Florida ao bitineti ake a tiku ngkai n akea aia iti, ao tabeua taabo a iekaki ao n taonakoaki n te iabuti ae korakora. Taani kamaiu a kataia naba ngkai ni kakaai angaia ni kamaiuia aomata ribuakon aroka ake a mangao ma ngaiia, ao ni mwaneaua naba inanon aia auti. E na kaina ana aontia Finland n te bong aio nakoia taan neweaba mai Russia, ao aio bon te kabanea n aba mai Eurobe ake a uakaan ma Russia ni kaina ana aontia. Poland, Estonia, Latvia ao Lithuania a kaman waaki ni kaini aontia nakoia ana taan neweaba ke ana tourist Russia man moan te namwakaina aei. Ma e taku ana minita Finland ibukin reitaki ma tinaniku bwa a na bon tii kariaiakaki kaain Russia ni kawariia aia utu ke ibukin te mwakuri ao te reirei iaon Finland. Te babaire ni kainakin aia aontia aaba aikai e karaoaki imwin biriraken mwaitiia kaain Russia n roko n taabo aikai, n taorimwin ana iango Beretitenti Vladimir Putin ni kainnanoakiia riki 300 te nga ana taanga n tautia ibukin ana buaka iaon Ukraine. Finland are e tibwa ana aontia ma Russia, ao n taian ribooti ao e oti bwa e korakora mwaitiia aomata ake a kataia ngkai n riaoi tian aaba aikai ni kaineti ma rawaia n ira te babaire are e kaweneaki ibukiia. E a tia n tiatinaki te taokita n ana taanga ni buaka Amerika ma buuna ae bon te taokita naba n aia bure ni kataan kaotinakoan rongorongo aika raba nakon te tautaeka n Russia. E bukinaki te taokita n te taanga ni buaka aio ae Jamie Lee Henry ma buuna ae Nei Anna Gabrielian bwa a na kataia n tibwai rongorongoia aoraki n ana onaoraki te taanga ni buaka. A taekinna taanga aikai nakon ana agent te FBI bwa te bwai ae a karaoia boni kaotan te nano n aba ibukin Russia. Taan tei ibukiia taanga aikai n te bowi a tuai moa kaotinakoa aia rongorongo, ao akea naba aia kaeka aobitia mai Russia n te bukibuki aei. Ao akanne am rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.